ना हो कोई साग, तब बनाओ संगवारी हो ये आलू खास। मसाला आलू, दम आलू, या फिर आप मन कहो कि एकदम बढ़िया खड़ा आलू, है ना। ये आलू ला खाए के बाद में आप मन ह सही म बहुत ज़्यादा एकर स्वाद में खो जाहू, यानी कि बहुत ज़्यादा आप मन ला पसंद आही। ये जो साग है ना संगवारी हो, एला भात के संग खाओ, रोटी, पराठा, पूरी के संग खाओ, बहुत ही मज़ा आने वाला है। या मैं तो एला इसे भी खा लेथव, मोला बहुत पसंद है। देख सकथो, दिखे में कतका बढ़िया दिखत है, खाए में भी उतना ही स्वादिष्ट बने है ये ह। जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय छत्तीसगढ़। स्वागत है आप सबके आपके अपन यूट्यूब चैनल सीजी व्लॉगर ममता में। संगवारी हो, बहुत दिन के आप मन के रिक्वेस्ट रहिसे कि दीदी ते ह दम आलू के रेसिपी लेके आ कहिके, त आज एकदम मसालेदार दम आलू के रेसिपी मैं आप मन के बीच में लेके आ हंव संगवारी हो। उम्मीद है आज के वीडियो आप मन ला बहुत ज्यादा पसंद आही। पसंद आही त जरूर से आप मन ह वीडियो ला लाइक कर दुहू, संगे संग में शेयर कर दुहू, जो भी नवा चैनल में सब्सक्राइब जरूर करहू। त चलो शुरू करथन। दम आलू बनाए बर संगवारी हो, ए करा मैं छोटे-छोटे साइज के आलू ले हंव, जेला उबाल के छील ले हंव। अब आलू उबाले ला तो हर कोई ला आथे करके मैं नहीं दिखा हंव। ए करा प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर, ये सब के मैं पेस्ट बना ले हंव। आप मन के समय ला ज़्यादा नहीं लेहूँ, इसे कह के पहिली ही बना के रख ले हंव, है ना। दो ठन प्याज है, तीन ठन जो है टमाटर बड़े साइज के, अदरक, लहसुन हवे, अउ ओला मैं बढ़िया से पीस ले हंव। त चलो फिर बनाना शुरू करथन साग, काबर कि आलू ला तो मैं उबाल के छील ही ले हंव। ए करा कढ़ाई चढ़ा दे हंव चूल्हा मा, तेल डाल दे हंव, अउ तेल जैसे गरम होइस ना, वैसे आलू ला डाल के हमला तल लेना है। आलू छोटे-छोटे ही लेव त ज़्यादा अच्छा है, काबर कि एला हमला खड़ा ही बनाना है, एकर वजह से। ए करा देख सकथो संगवारी हो, आलू ला हमला अलट-पलट के एकदम लाल के होत ला तल लेना है। ए तरीका से बने आलू ना बहुत स्वादिष्ट लगथे, संगे संग मा एकर जो रंग बहुत अच्छा दिखथे। ए करा देख सकथो आप मन ह, अलट-पलट के मैं बहुत अच्छा से एला तल लेथव। कतेक बढ़िया लाल हो गे है ना, बस एला हमला तलते जाना है, निकालते जाना है। ये देखव आप मन ह, फिर एक घाव तल लुहूँ मैं ह, अउ ऐसे करके मैं ह आलू ला सबो ला तल के निकाल लेथव। त ए देखो संगवारी हो, ये आलू ला भी मैं ह तल के बढ़िया से निकाल लेथव। कतेक बढ़िया एकर रंग ह जेही आ जथे अउ बहुत जल्दी तला के तैयार हो जथे। कम मसाला में, कम सामान में ही मैं बना के आप मन ला दिखाहूँ, ताकि आप मन भी आसानी से एला घर में बना सको। अउ जब कभी भी साग नहीं, इसे बात नहीं, जब कभी भी खाए के मन है, आप मन एला बना के खा सकथव, जो खाए में बहुत बढ़िया लगथे। ए करा देख सकथव, यहो घाव के आलू हमर तला गे हे, एला भी मैं ह निकाल लेथव। अगर आप मन एला कच्चा बनाना चाहो, यानी कि बिना तले, त वैसे भी बना सकथो, पर एक बार तल के बना के जरूर से देखहू। ए करा सबो आलू तला के निकल गे संगवारी हो, यानी कि मैं तल के निकाल रहे हंव। ए करा बचे हुए तेल में मैं डाल दुहूँ जीरा फोरन में। अगर तेल आप मन ला ज़्यादा लगत हे, त ओला निकाल सकथो आप मन ह, है ना। त ए करा जीरा डाले हंव, जीरा जिसे चटकिस ना, वैसे मैं तेज पत्ता डाले हंव, अउ चार से पाँच तेज पत्ता छोटे छोटे ही करके, अउ जीरा आधा चम्मच के आसपास। ये दोनों ला अच्छा से भुनान देना है, यानी कि भुंजान देना है। अउ ओकर बाद मैं डाल देहूं अदरक लहसुन के जो कूट के रखेन ना, ओला। आप मन चाहो त एला पीस भी सकथो या एला दरदरा कूट भी सकथो। त ए करा मैं कूट दे हंव, देख सकथो आप मन, थोड़ा पानी डाल के, त दरदरा ही रखे हंव, काबर कि दरदरा वाले जो मसाला रहिथे ना, ओकर स्वाद बहुत बढ़िया आथे। ए करा मैं ह तेल मा सीधा डाल दुहूँ अदरक लहसुन ला। ए तरीका से तलाए हुए अदरक लहसुन बहुत अच्छा स्वाद देथे साग के अंदर। ये देखो संगवारी हो, अदरक लहसुन ह बहुत बढ़िया से तलावत हवे तेल के अंदर, है ना। अब एमे मेंहा डाल दुहूँ प्याज। प्याज मेंहा दो ठन ले हव, देख सकथो आप मन ह, अउ एला बढ़िया से पीस ले हव मिक्सी म। अब हमला एला बढ़िया से भूनना है, तब तक, जब तक के एकर कच्चापन नहीं चल दिही, अउ बहुत अच्छा से ये तला नहीं जही, तब तक के तलना है एला। ये देखो संगवारी हो, बढ़िया से तले के बाद म मैं एमे डाल दुहूँ फिर टमाटर ला। त अभी अच्छा से तलाए नहीं है, यानी कि कच्चापन लगत हे, देख सकथो आप मन ह। हमर जो प्याज के रंग है ना, वो बदल जाना चाहिए और बहुत अच्छा से तलाए जैसे दिखना चाहिए। बस ओमे डाल देबो फिर टमाटर जो पीस के रखे हन ओला। ये देखो, टमाटर ला डाले के बाद अब हमला एला अच्छा से भुंजना है। अच्छा से भूंजे के बाद ही बाकी के मसाला ला डालना है। मेन मसालेदार साग में मसाला के भुनई होथे संगवारी हो। अगर आप मन मसाला ला अच्छा से भूनहू त आपके साग के जो स्वाद है बहुत बढ़िया आही। ए करा टमाटर ला हमला 5-6 मिनट तक के अच्छा से भूनना है। ओकर बाद फिर एमे बाकी के जो मसाला है ओला डालना है, जैसे कि स्वाद के हिसाब से नमक। ये देखो स्वाद के हिसाब से नमक, थोड़ा से हल्दी पाउडर यानी कि जतका लग जाए, आधा चम्मच के आसपास, मिर्ची अपन स्वाद के हिसाब से, गरम मसाला, ए करा आप मन धनिया पाउडर के भी इस्तेमाल कर सकथो, है ना। ये सब चीज़ ला डाले के बाद बढ़िया से चला देना है। अउ अच्छा से चलाए के बाद मा फिर हमला एला पकन देना है, यानी कि मसाला ला तलान देना है। मसाला ला तेल के छोड़त ला पकाना है संगवारी हो, ये बात के आप मन ह ध्यान रखहू, काबर कि बहुत अच्छा से मसाला ह स्वाद तब आथे जब ये ह तेल के छूटत ला पकथे। त देखो संगवारी हो, कुछ समय बाद मा हमर मसाला बहुत अच्छा से फ्राई हो गे हे, यानी कि तेल छूटत ला एला हमला पका लेना है। किनारे किनारे से आप मन देख सकथो, थोड़ा थोड़ा से तेल निकला से, इसी टाइप के जो है लगत हे, है ना। त एला हमला पकाते जाना है बढ़िया से। लगभग 5 से 6 मिनट के अंदर में हमर मसाला अच्छा से भुंजा जही। ओकर बाद एमे डाल देना है जो आलू तल के निकाले हन ओला। ये देखो, जो आलू तल के निकाले हन ओला मैं ह डाल दे हंव। अब हाँ, एती आप मन ह ध्यान दुहू, अगर आप मन ला एला रसेदार बनाना है त आप मन आगे जो है वीडियो में बने रहो संगवारी हो। अगर आप मन सूखा बनाना चाहत हो त आलू ला डाले के बाद 4-5 मिनट मसाला के साथ आलू ला अच्छा से भूंजे के बाद थोड़ा सा धनिया के पत्ती अउ गरम मसाला अउ डाल के एला आप मन सूखा भी उतार सकत हो। पर हाँ, मैं एला थोड़ा चपचपा बनाहूँ, काबर कि चपचपा वाले बहुत अच्छा लगथे रोटी सन, चावल सन, एकर वजह से। त ये देखव आप मन ह, हमला आलू डाले के बाद 2-3 मिनट एला अच्छा से भूंजना है मसाला के अंदर, और ओकर बाद हमला एमे पानी जो है डालना है। त अभी एला मैं ह 1-1.5 मिनट भूंजे हंव। मैं एमे थोड़ा से हरा धनिया के जो है पत्ती डाल देथों, एकर से स्वाद बहुत बढ़िया आथे। और ओकर बाद फिर से एला मैं ढाक ढाक के भूंज दुहूँ, ताकि मसाला के जो स्वाद है ना आलू के अंदर तक जाए। वैसे ही पानी डालबो तब अंदर तक चले दिही, है ना। ये देखो संगवारी हो, बढ़िया से मैं भूंज दे हंव। अब ए करा जरूरत के हिसाब से पानी डाल देना है। गरम पानी डालव आप मन ह, या फिर मैं नॉर्मल पानी ही डाले हंव। और पानी डाले के बाद एला अच्छा से खो देना है। ये देखो कतेक गाढ़ा है, मैं थोड़ा अउ पानी डालहूँ ताकि ये ह अच्छा से उबले और फिर रसा ह अच्छा से आटे, ताकि आलू के अंदर भी रसा ह चल दे। त ये देखव संगवारी हो, ए करा मैं आप मन ला नजदीक से दिखात हंव, कतेक बढ़िया दिखत है, है ना। ढाक ढाक के हमला एला पका लेना है। ये देखव मैं थोड़ा सा अउ पानी डाले हंव। अगर आप मन चाहो ना त 2 चम्मच दही या 1 चम्मच मलाई आप मन डाल सकत हो, एकर से एकर स्वाद अउ ज़्यादा बढ़ जाही संगवारी हो, पर मोर करा दोनों उपलब्ध नहीं रहिसे, है ना। अगर आप मन मलाई डालना चाहो त बिल्कुल डाल सकत हो। त ए करा देखो संगवारी हो, आलू कतेक बढ़िया दिखत हे, रंग भी बहुत अच्छा आ हे अउ संगे संग में खुशबू बहुत अच्छा उड़त हे, काबर कि जो हरा धनिया के पत्ती हमन डालथन ना ओकर से खुशबू बहुत अच्छा आथे। ए करा जतका भी गाढ़ा आप मन ला चाहिए ओकर हिसाब से आप मन ला डबका लेना है और उतार लेना है। देख सकत हव आप मन ह, मोला जतका चाहिए, काबर कि ठंडा होए के बाद ना ये ऐसे भी गाढ़ा हो जाही, काबर कि आलू डला है। त एला गरम गरम खाए में ना ज़्यादा मज़ा आथे। कैसे लगिस आप मन ला ये रेसिपी ह, बताहू जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के। वैसे मोर चैनल में बहुत सारा रेसिपी है, आप मन देखना चाहो जाके देखो संगवारी हो। नवरात्रि स्पेशल भी बहुत सारा रेसिपी है, आप मन ह देखो, जो व्रत में आप मन खा सकथो। वैसे जैसे साबूदाना के खीर हो गे, है ना, ओकर बड़ा हो गे, बहुत सारा रेसिपी है और व्रत थाली भी है संगवारी हो। आप मन जल्दी से जाके देखो, उम्मीद है आप मन ला जरूर से पसंद आही। त ये देखो बस मैं ह निकाल ले हंव, दिखे में कतेक बढ़िया दिखत है हमर आलू के साग ह, है ना। सबके मुंह में जरूर से आ गिस होही पानी। त जल्दी आप मन बनाव, देरी झन करो। त कैसे लगिस संगवारी हो आप मन ला मोर आज के रेसिपी ह, नीचे कमेंट बॉक्स म लिख के जरूर से बताओ। उम्मीद है पसंद आइस होही, त आप मन भी ए तरीका से बनाओ, खाओ अउ अपन अनुभव ला शेयर करो। मिलथंव आप मन से जल्दी एक नवा वीडियो के संग, तब तक बर मोला देव विदा, नमस्कार।